Расулуллагь, гӀялайхиссалату вассалам, аркьули сай Таиф, хӀяжизлагӀябтани балули дургудая хӀушани Таиф тебси мер, Маккализибадли гьарахъли ахӀи мер, итит ши. Ита хьуликӀули, итабти адам, ита сунела нешла гӀебад гъамтира лебли, Расулуллагь, гӀялайхиссалам, аркьули сай идачи, идачи тӀамаикӀес, Аллагьичи бирхаахъес. Идазибадли, идилла бирхарара, идачивадли сунес кумекбиахъес. Расулуллагь, гӀялайхиссалату вассалам, Таифизи ваи, 18 дуги-хӀери Расулуллагь, гӀялайхиссалам, тӀамаикӀули сай: «Эй, адамти, — икӀули сай, — дирхаира ца Аллагьичи, субхӀянагьу ва тагӀяла. Ну хӀушачи Аллагьли вархьибси Аллагьла Расул сайра. Датира илди хъунжрас дирути лагъдеш. ЖагӀял Аллагьла гьалаб хӀуша вайтӀа бирар анцӀбукь дирхаадалли Аллагьичира, Аллагьла Расулличира». 18 бари, 18 сутка идази тӀамаикӀули, цалра адам вирхаалли, деъкайибси Расулуллагь, гӀялайхиссалам. Сен-сен деъаибсив? Хьунул адамтира, биштӀатира, чула абдултира бархаали, итули къаркъубани, хӀели тӀутӀуйкахъули Расулуллагь, гӀялайхиссалам, деъкайиб сай чула шилизивад. ХьарбаахӀели, се барес ваунсири идачи Расулуллагь, гӀялайхиссалам? Адам арц дихали ваунсирив, ну хӀушала халал вараили ваунсирив идачи? Сели ваунсири? Эй, адамти, дирхаирая Аллагьичира, Аллагьла Расулличира. Расулуллагь, гӀялайхиссалам, идачи ваунси зулмат, чула жагьлулизибадли ила анварил магӀрифа, Аллагьла нурличи дураэс ваунсири ида адамти. Кьиямала бари ихтас Аллагьли жаза барили, жагьаннабизиб гӀязаб хӀеберкӀахъес дигули, ихтачила уркӀи изули тилекӀули ваунхӀели, ида адамтани итули къаркъуба хӀели тӀутӀуйкахъули Расулуллагь, гӀялайхиссалам, дураили сай. СубхӀяналлагь. ДураухъунхӀели итичи вахлевли сай Зайд ибн ХӀярис, радияллагьу гӀянгьу, нуни, икӀар, гъайгъибадра Расулуллагьла, гӀялайхиссалам, вяхӀла къаркъуби чехӀегахъес, набчи дакӀахъес иди. ИтхӀели шилизивад дуравхъунхӀели Жибрил, гӀялайхиссалам, вакӀили икӀули сай Расулуллагьичи, гӀялайхиссалам, саламра бедили: «Я Расулаллагь, я МухӀяммад, саллаллагьу гӀялайхи ва саллям, Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, чебаиб, — икӀули сай, — анцӀбукь бетаурси, сен-сен хӀела кьавм хӀечи къаршили дурабухъунал, хӀи Аллагьичи тӀамаикӀес ваунхӀели, итули къаркъубани сен-сен хӀи хӀели тӀутӀуйкахъули дураибал. Я МухӀяммад, набчи барх, — икӀули сай, — леб малайкуни, бухӀрала малайкуни. ХӀени, я МухӀяммад, бурадли, — икӀули сай, — набзи, тилабарадли, ца гъайадлира, ихти хӀечи ит вайдеш барибти, хӀедиаибти адамтачи кӀелра вяхӀ чедушили таманкабирехӀе нушани, — икӀули сай, — иди. БукӀахъа хӀябалли. Их Аллагьла диган сай. Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, ихин тилабарибси чарбируси ахӀен». Се илив Расулуллагьли, саллаллагьу гӀялайхи ва саллям, сай виттили хӀели тӀутӀуйкахъули дураалхӀели? Таманбарай, кабушай икӀули ахӀен. Ахъдуцили някъби, икӀар, Аллагьлизи, субхӀянагьу ва тагӀяла, балга балли тилавкьи сай: «Аллагьумма гьди кьавми фа иннагьум ла ягӀламун». Я Рабби, я Аллагь, хӀени бархьа дила кьавм, фа иннагьум ла ягӀламун, ихтани балули ахӀен чули се барибал, се анцӀбукь барибал чули, чис иубсил ихтани къаркъа, чи саял ихтани дурайбси ихтани балули ахӀен, я Рабби, гӀязаб ма буркӀидагу ихти. Бархьагу ихти или тилавкьи сай сунечи къаршили дурабухъунти адамтачи. СубхӀяналлагь! Чевирара ишбари нушазивадли ихунабси тяхӀяр-кьяйда барес? Ихунабси тяхӀяр-кьяйда ахӀен, гъайибси гъайби хӀясдирули ахӀенрагу, узби, ишбари нушани, дагьесра кавшуси сакалкьули. ИтхӀели Жибрил, гӀялайхиссалам, тамаша хӀяйран виубли, икӀар, Расулуллагьла, гӀялайхиссалам, сабурличивли, итала халаси диги ида адамти бархьес. ИтхӀели викӀули сай Жибрил, гӀялайхиссалам: «Садакьа ман саммака Рауфур Рахим». ХӀябра бархьли лев, я МухӀяммад, хӀей Рауфур Рахим, ряхӀмучевси, дебали уркӀи изуси адам сайри или бурибси хӀябра бархьли лев, Аллагьли бедибси у саб ихис. Итала анцӀбукьличивли тамаша хӀяйран виубли сай. ИтхӀели Расулуллагь, гӀялайхиссалам, викӀули сай: «Я Жибрил, ишбари ида адамти бирхаавли калин Аллагьичи, дила тӀама нуни тилайкӀухӀели набчир бакӀхӀебакӀили калин. Ихтала кьавм, ихти адамтала, ихтала дагьни, дагьнала дагьнила акӀес бу, — икӀули сай, — Аллагьичира, Аллагьла Расулличира, субхӀянагьу ва тагӀяла, бирхарути». Пикрибарай анцӀбукь, узби. ИшбархӀи нушани балахӀе, нушала гьарилла лебтаб узбира, рузбира, гъамтира. Даже касахӀели юлдашуни, гӀяхӀли валуси юлдаш, шила вегӀна валуси адам идес вахӀалли, ир адам ца ила нушала хӀейгибизни бирар. Ит сагъирби дигули дирехӀе. Ва аммаки чевирара нушазивадли пикриикӀес, ит адамла арахӀекӀути дагьначила чевирусил пикриикӀес? Расулуллагь, гӀялайхиссалам, иди бирхаурхӀели, идала дагьнилра акӀес бу икӀули сай Аллагьичи бирхарути. Ихцада халаси желание, халаси диги иди адамти бархьиэс. Пикрибара, итхӀели левси ца Расулуллагь, гӀялайхиссалам, ишбархӀи 2 миллиард жихамли бусурманти леб, и халаси Расулуллагь, гӀялайхиссалам, гъайгъи багьандан. ИхтахӀялли, уркӀи-уркӀилабадли дигули гъайгъи барес вализурси адам Аллагьли вархьиу сай. Итала ниятра вархьвали, итала ниятличибли ихтахӀялли балли бусурманти ишбархӀи. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис дедзабиаб, шукру биаб. Нуша детаахъни иди хъунжрас лугънаш дирути адамтазирадли. Кьиямала бархӀи жагьаннабизибадли, абадал абад мурталра жагьаннабизибадли дурахӀедулхъути идазирадли дархьарни шукру биаб Аллагьис. Нуша акӀахънили бусурман дин багьахъули, Аллагь багьахъули, Расулуллагь, гӀялайхиссалам, сай вархьибси Аллагьла Расул багьахъули, Кьуръан, хӀядис багьахъули, сунела суннат багьахъни. Аллагьис дедзабиаб. Аллагьли кебмасаб нушаб иш нигӀмат, нигӀматул Ислам, мурталра даимдараб Аллагь.